በስመ ስላሴ፣ በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። ሰላም እግዚኣብሔር ኣምላኽ ምስ ኩላትኩም ይኹን። ህዝበ ክርስቲያን ከመይ ውዒልኩም? ኣነ እግዚኣብሔር ይመስገን፣ ክብሪ ይስፋሕ መድኃኔ ዓለም ኣቦይ። ልዑል እግዚኣብሔር ኣምላኽና ክሳብ እዛ ሰዓት እዚኣ ብጸጋን ብጥዕናን ስለ ዘጽንሐና ክብርን ምስጋናን ኣምልኮን ውዳሴን ዘለዓለም ንዕኡ ይኹኖ። ከምኡ እውን ነታ ርህርህተ ህሊና ቅድስተ ቅዱሳን ንጽህተ ንጹሃን ወላዲተ ኣምላክ ወላዲተ ቃል ኪዳነ ምህረተይ ወዳ ብዝሃባ ክብሪ ክብርን ምስጋናን ውዳሴን ይብጻሓያ። ከምኡ እውን ንኹሎም ቅዱሳንና ከከም መዓርጎም እግዚኣብሔር ኣምላኽና ብዝሃቦም ቃል ኪዳን ብዝሃቦም ክብሪ ክብርን ምስጋናን ዘለዓለም ንዕኦም ይኹን። ኣሜን። ሓደ 60 ሰብ ዝቐተለ ሽፍታ። ሓደ 60 ሰብ ዝቐተለ ሽፍታ ነበረ። ናብ ሓደ ኣቦ መጺኡ ድማ ከምዚ በሎም፣ ኣቦይ ቀሺ ንስሓ ሃቡኒ፣ 60 ሰብ ቀቲለ እየ እሞ በሎም። ንሶም ድማ ስንብድ ኢሎም፣ እዋእ ኣንታ ወደይ ንስኻ ደኣ ሰይጣን ኢኻ እምበር ሰብ እኳ ኣይኮንካን፣ ኪድ ካባይ ርሓቕ ምስ በልዎ ንዕኦም እውን ቀተሎም። ንካልኣይ ግዜ እውን ካልእ ቀሺ ረኸበ እሞ ንዕኦም እውን ኣቦይ ቀሺ ንስሓ እባ ሃቡኒ፣ 60 ሰብ ቀቲለ ከምኡ እውን ቀቲለ ነይረ ኢለ ንሓደ ቀሺ ምስ ነገርክዎም ንሶም ከኣ ኪድ ካባይ ርሓቕ ሰይጣን ምስ በሉኒ ንዕኦም እውን ቀቲለዮም መጺአ በሎም። እቶም ካህን ድማ ስንብድ ኢሎም፣ ኣንታ ኣረሜን ንዓይ እውን ክትቀትለኒ ዲኻ ደኣ ደሊኻ ናባይ መጺኻ ምስ በልዎ ንዕኦም እውን ቀተሎም። ብዝኾነ ነዞም ክልተ ካህናት እውን ቀቲሉ ናብቲ ዝለመዶ ሽፍትነት ህይወት እንዳኸደ ከሎ ሓደ ሽማግለ ፈላሲ ማይ ክቐድሑ ረኸበ እሞ ንዕኦም እውን ኣንቱም ሽማግለ ሰብኣይ ደው በሉ ኣብኡ በሎም እሞ ንሶም ድማ ኣቤት ዝወደይ እንታይ ክሰምዐካ በልዎ። ንሱ ድማ 60 ሰባት ቀቲለ ንስሓ ኣእትውኒ ኢለ እንተሓተትክዎም ከኣ ኣይንፈቅድን እንዳበሉ ምስ ኣበዩኒ ምስ በሉኒ ድማ ንኣርባዕተ ካህናት ቀቲለ ኣለኹ በሎም። ንስኹም ከኣ ንስሓ ዘይትህቡኒ እንተኾይንኩም ክቐትለኩም ምዃነይ ይነግረኩም ኣለኹ በሎም። እቶም ኣቦ ድማ ስቕ ኢሎም ንኽንኽ ኢሎም በኸዩሉ። ብሓቂ ንእግዚኣብሔር በዲልካዮ ኢኻ፣ ኣቖጢዕካዮ ኢኻ ዝወደይ፣ ግን እግዚኣብሔር ኣምላኽና መሓሪ ኣምላኽ እዩ ዘለና በልዎ። ካብኡ እዞም ኣቦ ናብ ሓደ ጉድጓድ ወሰድዎ እሞ ንዓኻ በል ክጽልየልካ ምእንቲ ናይ ጸሎተይ መጽሓፍ ኣብዚ ጉድጓድ ወዲቓ ኣትያትኒ ኣላ እሞ ኣውፅኣለይ ዝወደይ በልዎ። ንሱ ድማ ሕራይ በሎም። ብገመድ ኣንጠልጢሎም ናብቲ ውሽጢ ጉድጓድ ኣእተውዎ። ናይ ብሓቂ መሲልዎ ምእታው ምስ ኣረጋገጹ ድማ እቶም ኣቦ እቲ ገመድ ቆረጽዎ። ሽዑ ንሱ ድማ እቲ ሽፍታ ከም ዝተጣበበሉ ምስ ፈለጠ እዋይ ኢሉ ሓሪቑ ኣንታ ኣረጊት ክቐትለካ እየ እንዳበለ ኣብቲ ውሽጢ ጉድጓድ ኮይኑ ይፍክር ነበረ። ንሶም ከኣ ገዲፎሞ ከዱ። ድሕሪ 9 ሰዓት ድማ ቅጫን ማይን ሒዞምሉ ተመለሱ እሞ ዝወደይ ከመይ ኣለኻ በልዎ። ንሱ ድማ ክቐትለካ እየ ኣንታ ኣረጊት ኣንታ ኣረጊት ይውጻእ ጥራይ ክቐትለካ እየ ካብዚ እንዳበለ ደጊሙ ምፍካሩ ቀጸለ። እቶም ኣቦ ግን ሰሚዖም ስቕ ኢሎም ምግቢ ሂቦሞ ከዱ። ድሕሪ 12 ሰዓት ተመሊሶም መጺኦም ብድጋሜ ዝወደይ ከመይ ኣለኻ በልዎ። ብድኽም ዝበለ ትሑት ድምጺ ክቐትለካ እየ ኣይገድፈካን እየ በሎም። ንሶም ድማ ከም ቀደሞም ስቕ ኢሎም ምግብን ማይን ሂቦሞ ከዱ። ሓደ መዓልቲ ጸኒሖም ድማ ከድዎ። ሽዑ እውን ዝወደይ ከመይ ኣለኻ በልዎ። ንሱ ድማ ክቐትለካ እየ በሎም፣ ብኣዝዩ ዝተዳኸመ ድምፂ። ንሶም ድማ ምግቢ ደርብዮምሉ ናብቲ ጉድጓድ ተመሊሶም ከዱ። እንደገና ኣብ ካልኣይ መዓልቲ ተመሊሶም ምግቢ ሒዞምሉ መጹ። ከም ቀደሞም ድማ፣ ዝወደይ፣ ከመይ ውዒልካ? ከመይ ኣለኻ? በልዎ። ንሱ ድማ፣ እግዚኣብሔር ይመስገን በሎም። ትዕቢቱ ብጾም ተሸነፈ። ነፍሱ ንስጋኡ ስዒራታ። ንሶም ከኣ ኣዝዮም ተሓጒሶም ብገመድ ኣውጺኦም ንስሓ ሃብዎ። ናይ ኣምላኽ ባርያ ኮይኑ ድማ ክሳብ ሕልፈተ ሞቱ ምስኦም ንዓለም መነነ። ንኹላትና ፈሪሓ እግዚኣብሔር ትዕግስቲ ምስትውዓልን ይሃበና። ካብ ክፉእ ትዕቢት ይሰውረና። እቲ ዝዓበየ ድማ ንንስሓ ህይወት፣ ንንስሓ ዕድመ የብቅዐና እግዚኣብሔር ኣምላኽና። ኣሜን፣ ኣሜን፣ ኣሜን። ንሱ ን60 ሰባት ቀቲሉ፣ እቶም ካልኦት ካህናት ሓሓሪቖም የባርርዎ ነይሮም። እቶም ሓደ ሰብኣይ ግን፣ እቶም ሓደ ካህን ግን ከመይ ኣቢሎም ተጣቢቦም ንንስሓ ከም ዘእተውዎ ርእዩ እሞ ብጣዕሚ ይገርም። ኣሜን። ዝወደቐ ዝነጠበ ብኣፈ ቅዱሳን ትጉሃን መላእክት ተኣረመለይ። ወስብሐት ለእግዚኣብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር። ዝወደቐን ዝነጠበን ብኣፈ ቅዱሳን ትጉሃን መላእክት ተኣረመለይ። ብድጋሜ ኣሜን፣ ኣሜን። ንንስሓ ዝኸውን ዕድመ ይሃበና።